মক্কা ফজিলর ফুয়া মুফতি সাহাবে হঅদ্দে, নুরুন নবীরে সালাম দঅন বেদাত। হত্তর জন্মর সময় সমস্যা সারেক্কে। উন হরত্তুন কনডম দুর্ঘটনাত্তুন এই ফুয়া অই গিয়ে গই। চিন্তা গইত্তো। তারে ফেডত কেনে লইল বুলি হইল তার মায়ে। বিরক্তি লাগন না? নঅ লাইলে হজম গর। তইলে সালাম দিয়ে দে হনে? إن الله يقرئك السلام। সুবহানাল্লাহ। খাজা গরিবে নওয়াজ রহমতুল্লাহ আলাইহি দরবারে মোবারকত সালাম দের, খাজা গরিবে নওয়াজ একদিন দিয়্যে, দুই দিন দিয়্যে। খাজা গরিবে নওয়াজ হঅদ্দে, সালাম দুই দিন দিয়্যে, আঁর রসুল আঁর লই হতা কেন হঅর? আহা, আঁর রসুলে পাকে আঁর লই হতা কেন হঅর? হদিন দিই? দুই দিন। আঁই বাদ বাকি জিন্দেগিয়ান আঁর ফীরর উঁয়ারে যাইতাম নু। জিন্দেগিয়ান আঁই আঁর মদিনার রসুলর রওজা মোবারকত আঁর জীবনান হাডাই দিয়োম। حياتي خير لكم ومماتي خير لكم। রসুল দুনিয়াত জিন্দা, রওজা মোবারকত يتصرف في الكون। আঁর রসুল হঅদ্দে, আঁই রওজা মোবারকত্তুন গোটা পৃথিবী পরিচালনা গরি। নঅ মাতর কা? বিচ্চা নলার ফাল্লায়। নঅ লাইলে ইমান গেইয়ে গই। ইহানাতুর রসুল কুফরুন। ইমান গেইয়ে গই। লাগা ফরিবো। বইয়ো না বাবা। তইলে রওজা মোবারকত সালাম হদিন দিয়্যে? খাজা গরিব নওয়াজ রহমতুল্লাহ আলাইহি আঁর নবীরে দুই দিন সালাম দিয়্যে। হনো উত্তর? খুশবু আইয়ের, উত্তর। وہ خدا نے مرتبہ تجھ کو دیا، نہ کسی کو ملے، نہ کسی کو ملا، کہ کلامِ مجید نے کھائی شہا، تیرے شہر و کلام و بقا کی قسم، یہ کلامِ الٰہی میں شمس و ضحیٰ، صلاۃ دنیا۔ মনিটর আরো বাড়ো। মনিটর সবসময় গরম লাগে। জগৎ বিখ্যাত আল্লাহর অলি খাজা গরিবে নেওয়াজ রহমতুল্লাহ আলাইহি। নঅ মাইত্তোন। কমিটির ভাইঅলেরে, মানুষজনগুন বওয়াই দিয়ো, আর হতাবার্তা যেন কেউ নঅ হয়। খাজা গরিবে নেওয়াজ যিবা আজমির শরীফ মাজার দেইখতা লাইগ্যোন, তাঁর বাড়ি হনো এডে নঅ, তাঁর বাড়ি অইল দে সাজিস্তান কান্দাহানত, ইরানের ফাশাফাশি। ইবা এডে আইস্যে দে নঅ, ইবারে মদিনার রসুলে এডে ফাঠাইয়ে দে ইসলামের চেরাগ জ্বালাইবার লাই। সুবহানাল্লাহ হঅ না। ওসমান হারুনি রহমতুল্লাহ আলাইহিরে লইয়েরে যেত্তে শেষ বারত মদিনা শরীফত ঢুইক্যে, ওসমান হারুনি রহমতুল্লাহ আলাইহি তো প্রায় 60 বারর উউরে গেইয়্যে রসুলে পাকর রওজা মোবারকত। তই আঁর নবীর রওজা মোবারকত যেত্তে খাজা গরিবে নওয়াজ রহমতুল্লাহ আলাইহি ফঁইচ্চে, সোনার মদিনা, সোনার মদিনা। যে দেখি তে হইত ফারে। مدینہ نہ دیکھا تو کچھ بھی نہ دیکھا، محمد کا روضہ جنت کا نقشہ۔ বড় গরি হঅ না। مدینہ نہ دیکھا تو کچھ بھی نہ دیکھا، محمد کا روضہ جنت کا نقشہ۔ বড় গরি হঅ। মদিনা নঅ দেইলে হইত্যে ইত্যা নঅ। এডে কি আছে? ইনে দুয়া নিয়ামত এডে গলা এক্কি। তই খাজা গরিবে নওয়াজ মদিনা শরীফত ফীরের বাড়িত আছিল প্রায় 20 বছর। উসমান হারুনি রহমতুল্লাহ আলাইহির বাড়িত আছিল, ফীরের বাড়িত ক বছর? 20 বছর। ইবার বয়স আধার জাগার মইধ্যে বয়স ফেলাই দিয়িল, প্রায় ইন্দি আছিল 16-17 বছর। তইলে ইন্দি 20 বছর অইলে উন্দি 17 বছর ধর, হইয়্যে হত অইয়্যে? আইজো বিয়া শাদি নঅ গরে। দ্বীনের খেদমত তেঁইরদি জারি অর। শাদি মোবারক গরদ্দে 56 বছর বয়সত। ইয়ো হযরতে জাফর সাদেক রদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু রসুলর নাতিয়ে স্বপ্নত দেহাইয়্যে দে, হঅদ্দে আল্লাহর রসুল তোঁয়ার সমস্ত হাজর উঅদ্দি খুশি অইয়্যে, অনে এবেলা শাদি মোবারক গরিত ফারিবেন। বিয়ার হতা ফইজ্জন্ত ফঅরি গেইয়ে দে ইসলামের দাওয়াত ইয়ান ফোঁছাইবার লাই। 800 বছর আগে আইস্যে দে বাবা শাহ জালাল ইয়মনি মুজাররদি, ইয়মনত্তুন। মুজাররদি মানি ইবা বিয়া নঅ গরে। আঁর রসুলে 360 অলির সর্দারর দায়িত্ব দিয়ে দে, বাংলার রন্ধ্রর রন্ধ্রর ইসলাম ইয়ান ফঅঁসাইবার লাই, বিয়া গরিবার সময় ইয়ান আর নঅ ফাবি লঅ হদ্দে। ইবার নাম বাবা শাহজালাল ইয়মনি মুজাররদি রহমতুল্লাহ আলাইহি। হে চট্টগ্রামর জবিনত কতোয়ালির ইন্দি উগ্গুয়া চক্কর নাই নিয়ে? ইন্দি কদম লাইক্যে বাবা শাহজালাল ইয়মনি মুজাররদি। কদম লাকি ইন্দি বইস্যেনে, শাহ সুন্দর রহমতুল্লাহ আলাইহির উগ্গুয়া মাজার আছে ইন্দি। কতোয়ালির ইবেত। ইবারে দায়িত্ব দিয়েরে চেরাগি ফাআরত গেইয়্যে। 360 অলি বেগ্গুনরে ডাকাইয়্যে। ইয়ান চট্টগ্রাম, ইয়ান ইসলামাবাদ। এগুন একমাত্র এডে হনঅ গাঁট্টিঅলা অলে আঁরার ইসলাম নঅ দেহায়। ইসলাম দেহাইয়্যে দে, রক্ত দিয়ে দে, এগুন আল্লাহর অলি অলে। বড় গরি কঅ না। এগুন আরগুন বেয়াগুন ধর্ম বিয়ারি, বেয়াগুন দুনিয়া খাইবার লাই। বেয়াগুন চিটিং। বেশ ধইরগে দে। ফল অই নঅ যাইয়ো যিন্দি ইন্দি। হকত থাকঅ, আসলত থাকঅ। ইসলাম বিয়ারি অইবো দে 73গো কইয়্যে দে রসুলে। ইসলাম বিয়ারি। বাল নঅ, আঁদার দল নঅ, ইসলাম বিয়ারি কইয়্যে দে। হউয়ো? এত্তুন আঁর নবী হদ্দে 72গো, কুল্লুহুম ফিন নার। জাহান্নামত যাইবো গই দে। 73গো ইসলাম বিয়ারিত্তুন 72গো ইসলাম বিয়ারি হডে যাইবো গই? ইল্লা ওয়াহিদাতান, উগ্গুয়া দল। মা আনা আলাইহি ওয়া আসহাবি। আঁর নবী হদ্দে, আঁই এবং আঁর সাহাবায়ে কেরাম, আঁর আওলাদে রসুল, সলিহিনরে যারা ভালোবাসিবো, অলি আল্লাহর ফক্কে যারা তাইবো, আওলাদে রসুলর ফক্কে যারা তাইবো, আঁর সাহাবায়ে কেরামরে যারা বুকত লই ফেলাইয়্যে, আঁই নবীরে যে ব্যক্তি জানত্তুন ভালোবাইস্যে, ইবা অইলদে জান্নাতি দল, ইবার নাম অইলদে আহলে সুন্নত ওয়াল। সোজা উত্তর। বিরক্তি লার না? আবার ধর্ম বিয়ারি উগ্গুয়া উগ্গুয়ারে দেখি অ ভাই, মাঝে মাঝে আঁশানি আইয়্যের। আর উগ্গুয়া দেই দে ফেসবুকত আত তুলিয়েরে ডাকি ডাকি হদ্দে, কে কে একটু জান্নাতের টিকিট পেয়েছেন হাত তুলো তো। দেইখ্যন নি? কেন লার? কেন লার? অ ফুতর ফুত, তুই খাল্লো মশকারি গরর দে? হনে হনে জান্নাতের টিকিট ফাইয়্যে বলে আত তুইলতো। গিলাদুন শিদাদুন মালাইকা। কবরত ফেরেস্তা অদুয়া দিবো দে বলে মাথা গরমঅলা। এহুন দোজগত্তুন ফাট্টো অল লাল গরি গরি আনি অ ফুতর ফুত ফিছুদি বারান্দা বেরে বেরে চাক দিবো দে। তোরা আর এই টিকিট বেইসতো কই দে হন যারগই। হইছ। বিরক্তি লার ফানলার। আঁই জাহাঙ্গীর হুজুরে কইয়ুম দে, আর কিয়ে কইতো নঅ। এইল্যা গরিয়েরে আত তুলি দিয়ে দে। কে কে পেয়েছেন একটু হাত তুলেন। কি? টিকেট? অ ভাই, 2 দিন বাদে দেই দে, টিকেট বেচি দিবে। মাইয়্যাফোয়া উগ্গুয়া লইয়েরে দে দিত্যেরে উঅরে নিচে কঅর নাই, ইবার উঅরে নিচে কাঅর নাই। দুনজনে টিকেট আর এক্কান কাডি ফেলিয়ে, আর এক্কানত দিয়েরে। হত্তর মসিবতত ফরগি সা আঁরা। রসুল পাকে 1500 বছর আগে কইয়্যে দে, ইসলাম বিয়ারি অইবো দে 73গো, এই যে নঅ মাতর কা? ইসলাম বিয়ারি কবো? জাহান্নামত যাইবো গই দে কবো? কুল্লুহুম ফিন নার, 72গো। টিকিট বেচইন্যা অল। বেশ ধইরগে দে। বেগুন বেশ ধইরগে দে। জাগাত গেলে কইত ফারিবা দে। ওয়া ফেলুহুম কাফেলাল ফারায়ান। এগুন কাজ কর্ম অইবো দে বেগুন ফেরাউনের মতো। চোগে লোট লইত ফাইত্যা নঅ। আল্লায় বুঝিবার তৌফিক দেও। ইসলাম দেহাইয়্যে দে হনে? আল্লাহর অলি অলে। নঅ মাতর কা? অলি আল্লাহ, আল্লাহর বন্ধু অলে ইসলাম দেহাইয়্যে দে। তো। আজিয়ে খাজা গরিবে নওয়াজ রহমতুল্লাহ আলাইহি, উন তো লাম্বা ঘটনা। মাসকে মাস কইলঅ, বছরকে বছর কইলঅ, এগুনর রিন কনদিন, কথা কনদিন শেষ গরিত ফাইত্যাম নঅ। এনে নাম লইদ্দে। ওয়া জিকরুস সলিহিনা কাফফারা। অলি আল্লাহর নাম লইলে জীবনর গুনাহ মাফ অয়। আঁরা এক্কানা নিজরে নিজে দামি গরিবার লাই অলি আল্লাহ অলর নাম স্মরণ গরিদ্দে। আজি মিলাদ ফরাইন্যা অল বর কইলদে বাই গইত্যে। কিয়া? একজন মকবুল আল্লাহর অলির ফাতিয়া গইত্যে লাইগ্যো দে নঅ। মান তাশাব্বাহা বিকওমিন ফাহুয়া মিনহুম। যারা, যার লঅ যার ভালোবাসা, তার লঅ তার সম্পর্ক। কিয়ামতর দিন যেন আঁরা খাজা গরিবে নওয়াজ রহমতুল্লাহ আলাইহির দলত থাকিয়েরে, আঁর নুরুন নবীরে চাই চাই নুরানি চেহারা মোবারক ইয়ান চাই চাইয়েরে রসুল পাকরে সালাম দি দি জান্নাতে ঢুইকতে ফারি মত আল্লাহ সেই তৌফিক দান করো। খাজা গরিবে নওয়াজ। ফিরর বাড়িত ক বছর কইলাম দে? 20 বছর। থাহনর ফরে গেইয়্যে, রসুল পাকর রওজা মুবারকত যাইয়েরে হদ্দে, 20 বছর তো ফিরর বাড়িত থাই গেলাম গই। এহন দেই দে মদিনা শরীফত রওজা মোবারকত্তুন এক এক টাইমত এক এক খুশবু বের হচ্ছে। আঁর নুরুন নবীর রওজা মোবারকত্তুন এক এক টাইমত এক এক খুশবু কি বার অইয়্যে। ওটা বই কেজার গরিলে হারা কেউ মানা ন গরিবো। চলক, এই মনিটর বাড়া তুই। অই নুনি রে, মনিটর চলক, এই টক নামাতি যার। যেদ্দুর চলের, সুন্দর চলের। রসুল পাকর রওজা মোবারকত যাই আঁর নবীরে সালাম দের। আসসালাতু আসসালামু আলাইকা সাইয়্যিদি ইয়া রাসূলাল্লাহ। সুবহানাল্লাহ। খাজা গরিবে নওয়াজ রহমতুল্লাহ আলাইহি নুরুন নবীরে কী দেদ্দে? সালাম দেদ্দে। এতে সালাম দিলেঅ বেজাল। এক্কানা নুরুন নবীরে দাঁড়িয়ে সালাম দিলেঅ বেজাল। আইচ্ছা হন নি? হত লানইত্যা মানুষ লোডো তুই, হত লানইত্যা উজুর। আল্লায় জিব্রাইল আলাইহিস সালামরে আদম আলাইহিস সালামর কাছে 100-150 বার ফাটাইয়ে, মুসা আলাইহিস সালামর কাছে 50 বার, 20 বার, 30 বার। এক একজনর নবী রসুলর কাছে সীমাবদ্ধ জাগাত টিমা টাইম লই রাইখছিল। কের কাছে 50 বার, কের কাছে 100 বার, কের কাছে 80 বার, কের কাছে 20 বার। কিন্তু আঁর রসুলে পাকর কাছে বলে জিব্রাইল আলাইহিস সালাম 24,000 বারর উপরে এসেছেন। আর কের কাছে নু আইয়্যে। যে টাইমত জিব্রাইল আলাইহিস সালামরে ডাক দিয়্যে, এই টাইমত জিব্রাইল এসে হাজির। আর কের কাছে এভাবে নু আইয়্যে জিব্রাইল আলাইহিস সালাম। তো জিব্রাইল যেত্তে সিদরাতুল মুনতাহাত্তুন আঁর রসুলর কাছে আইয়্যের, ও জিব্রাইল, আঁর হাবিবুল্লাহর কাছে যাইতা লাইগ্যো দে না? কদে অয়। কদে গেলে এক্কান কাম গরিগো। হনে কর দে? আল্লায় বলতেছেন। ও খোদা, কী কাম গরিগো? কদে, ইন্নাল্লাহা ইয়াকরাউকাস সালাম। আমি আল্লাহর একটা সালাম আমার হাবিবকে পৌঁছাই দিও। হনে দিয়ে দে? হারে দিয়ে দে? আঁর নুরুন নবীরে সালাম দিয়ে দে। ইন্নাল্লাহা ইয়াকরাউকাস সালাম। ও জিব্রাইল, তোঁয়ার সালামর আগে আঁই আল্লাহর সালাম আঁর হাবিবরে ফোঁছাই দিও। আর লটকা ফজিল্যার ফোয়া মুফতি সাহেবে কদে, নুরুন নবীরে সালাম দঅন বেদাত। হতর জর্মর সময় সিজার, এইত্যের ঘরত্তুন কনডম দুর্ঘটনাত্তুন এই ফোয়া অই গেইয়ে গোই। চিন্তা করতো, তারে ফেডত কেন্যে লইল বুলি কইল তার মায়ে। বিরক্তি লাগান না? ন লাইলে অজম গরো। তইলে সালাম দিয়ে দে হনে? ইন্নাল্লাহা ইয়াকরাউকাস সালাম। সুবহানাল্লাহ। খাজা গরিবে নওয়াজ রহমতুল্লাহ আলাইহি দরবারে মোবারকত সালাম দের, খাজা গরিবে নওয়াজ। একদিন দিয়্যে, দুই দিন দিয়্যে। খাজা গরিবে নওয়াজ হর দে, সালাম দুই দিন দিয়্যে, আঁর রসুল আঁর লঅ কথা কেন ন হর? আহা! আঁর রসুল পাকে আঁর লঅ কথা কেন ন হর? হদিন দিই? দুই দিন। আঁই বাদ বাকি জিন্দেগিয়ান আর ফীরর দুয়ারে যাইতাম নু। জিন্দেগিয়ান আঁই আঁর মদিনার রসুলর রওজা মোবারকত আঁর জীবনান হাডাই দিয়ুম। হায়াতি খাইরুল লাকুম ওয়া মামাতি খাইরুল লাকুম। রসুল দুনিয়াতো জিন্দা, রওজা মোবারকতো জিন্দা। ইয়াতাসাররাফু ফিল কাওন। আঁর রসুল হর দে, আঁই রওজা মোবারকত্তুন গোটা ফিতিবি ফরিচালনা গরি। ন মাতর কা? বিশ্বাস ন লার ফাল্লা। ন লাইলে ইমান গেইয়ে গোই, একানাত্তু রসুল কুফুরুন, ইমান গেইয়ে গোই। লাগা ফরিবো। বইয়ো না বাজা। তইলে, রওজা মোবারকত সালাম হদিন দিয়্যে? খাজা গরিব নওয়াজ রহমতুল্লাহ আলাইহি আঁর নবীরে দুই দিন সালাম দিয়্যে। হনো উত্তর? খুশবু আইয়ের, খুশবু আইয়ের উত্তর? বখুদা নে মর্তবা তুঝকো দিয়া, না কিসি কো মিলে, না কিসি কো মিলা, کہ کلام مجید نے کہا اے شاہ، تیرے شوہر و کلام و بقا کی قسم، یہ کلام الہی میں شمس ضحیٰ صلاۃ یا۔ মনিটর আরো বাড়া। মনিটর সবসময় গরম।